Ibu, anak-anak, persekutuan marga yang hadir dalam kebaktian marga di saat ini. Selamat malam dan shalom. Shalom. Bapak, Ibu, anak-anak, sesuai dengan informasi yang disampaikan dari katong punya Ibu Pembina tadi, menyangkut sosialisasi tentang hal hukum Larwul Ngabal. Artinya, beta mohon maaf dari Bapak, Ibu, anak-anak, kalo memangnya sesuai dengan penjelasan saya tidak sesuai ataupun tidak cukup, saya mohon maaf ya, karena kalo sesuai dengan hukum Larwul Ngabal, katong memang ada Kei punya, apa, punya ketentuan ataupun pasal-pasal yang sudah tertuang dalam hukum Larwul Ngabal untuk menjadi pegangan, menjadi satu tradisi bagi katong orang Kei. Jadi, Bapak, Ibu, anak-anak, khusus katong di kampung sini, kampung Ohoinangan ini, itu hukum Larwul Ngabal itu ada di katong punya petuanan Ohoinangan ini. Jadi dong bawa dari Kei Kecil sana datang, itu dong taru di Ohoinangan. Ohoinangan ini supaya katong semua di Nuhu Yut, Yut Nuhu Roa, katong semua punya pegangan itu sebagai satu ketentuan atau satu peraturan untuk hukum adat, hukum Larwul Ngabal. Jadi begitu, Bapak Ibu. Artinya katong sampaikan bahwa hukum Larwul Ngabal ini untuk membatasi, ya, membatasi katong pencurian lah, apa, katong iri hati satu dengan yang lain, sama satu dengan yang lain, katong berbuat hal-hal duniawi punya, ya. Seperti apa, pemerkosaan lah, selingkuh lah, ya, lain-lain sebagainya itu. Itu pokoknya hukum adat, hukum Larwul Ngabal itu membatasi supaya katong orang Kei ini hidup aman, tentram, dan damai. Katong jalan sesuai dengan ketentuan hukum Larwul Ngabal supaya katong hidup ain ni ain, ain ni fangnan ain, ain ni matoan ain dalam susah maupun duka, ya. Itu hukum Larwul Ngabal punya satu pasal ketentuan itu. Lalu wahana ta itu benci, juga hukum Tuhan punya. Tuhan punya itu jangan membenci, jangan iri hati, jangan cemburu, ya. Satu sayang satu, satu kasih satu, kasihlah sesama manusia seperti dirimu sendiri. Ya. Hukum Tuhan punya itu. Jadi, katong harus jalan sesuai dengan ketentuan-ketentuan yang ada. Walaupun kehidupan kita sebagai manusia, ya, sering katong lakukan hal-hal yang barangkali beta biking salah tamang sana punya hati, lalu satu mara satu, satu cemburu dengan satu, mari kita saling memaafkan satu dengan yang lain supaya katong punya hidup ini, katong punya persekutuan tu jangan terpisah. Ya. Sebab hukum Larwul Ngabal satu pasal dia pung bilang kata ain ni ain. Ya. Ain ni ain. Ya, berarti katong ini satu keluarga, satu persekutuan, satu darah daging. Jadi katong jangan biking salah, biking hati orang lain punya hati sakit lah, begini-begini tu. Artinya jangan. Dimintakan supaya jangan katong buat hal-hal yang tidak berkenan dengan hati Tuhan maupun sesama, supaya katong hidup sesuai dengan kelebihan dan kekurangan kita, tapi jangan merupakan perpisahan antara kita semua, supaya itu, babata kita siapa, bukan ragu, itu Tuhan larang. Jadi, katong harus sesuaikan diri, lalu sesuaikan diri satu dengan yang lain supaya katong punya hidup ini dari waktu ke waktu itu jangan ada perpecahan, perpisahan, perkelahian dan kekacauan di tengah-tengah kehidupan jemaat, kehidupan masyarakat, kehidupan marga, kehidupan keluarga. Jadi, katong harus saling mengasihi, saling menyayangi, supaya katong punya hidup ini jangan terpisah satu dengan yang lain. Barangkali beta punya bicara sedikit itu, kurang lebih saya mohon maaf. Dan barangkali saya kembalikan waktu pada Ibu Pembina. Selamat malam dan shalom. Shalom.